Rad nsnfl abrid, nddu s Bljika, lliɣ rad nmaggar d Ɛmara Anwar, anbdad n tmṣrit n tfugliwin. Izug amɣribi-ad zɣ mẓẓi-ns, afad ad itmma almud-ns. Iɣts ad ikcm ubaraz n tawuri zik, afad ad ifru tiɣawsiwin n kuyas. Ayan af iskr kigan n tazdayin, lli as-iwsn ad ismmurs ɣ tugt n ibarz. Ass-ad ar iswray ɣ lbarlaman, d iga anbdad n tmṣrit n tfugliwin d anmray n uṣadrar. Je m'appelle Amara Anwar. Nekk Ɛmara Anwar. Luleɣ 28 uktubr asggwas n 1977. Iẓuran-inu gan z Brkan d immi tga tadzayrit. Nekk ḍfrɣ i snat tmizar, mac ar bahra swingimɣ Lmɣrib. Giɣ amɣribi s iẓuran, tiɣrmt n Brkan. Ar ttiriɣ tamazirt-inu, acku nttat aɣ luleɣ. Lliɣ Biljika uggar n 15 nɣ d 16 usggwas. Mac tɣama bdda tazdayt-inu d tmazirt-inu. Uckiɣ-d s ɣid dari 18 usggwas, afad ad tlmadɣ, akud-ann illa flla ad ẓrɣ kra n twuri, afad ad tzigiz tudrt n kuyas. Swrriɣ gɣ DJ, smyasanɣ d middn, swrriɣ d yat tadrawt lli iskarn aẓawan, gɣ gis anbdad n tizznza. Ɣilad ar swrayɣ ɣ lbarlaman n Urupa, ar ttawiɣ ɣ tmṣrit-ad, d ili dari yan usays ɣ uṣadrar n tsgayad, lli skarɣ s tutlayt n tɛrabt, ig win imzwag imɣarbin. Maghrébine. Là, nous sommes dans la salle. Nella ɣilad ɣ tmṣrit n ssana, lliɣ llant snat tuttiyin, tamzwarut ar ttasi 200 n middn. Nella ɣ ṭṭaj wis sin, lli bahra mqqurn, lli ittasin 250 n middn. Max sin? Acku middn myarn timṣray mqqurnin, lli ur yaṭṭan f sin igzman. Mac ɣilad, mayad ifsus. Amdya igat, iɣ rad sfuglan sin ussan, yan i irgazn, yan i tmɣarin. Ɣilad, ẓḍarn ad sfuglan yan wass, mayad rad tn-yajj ad ssagurn tizi d uqarid, mayad iga ad amsaw, acku tamṣrit tiskar i mayad, gis anwal, gis ddar, d gis lakav, d gis tiɣawsiwin lli ssrɣan s zzrb. D irukutn, rad iniɣ mas tlla taqddact i inegbiwn, afad ad ur ttmattayn middn s tiram-nsn ɣ lasansur, d ilin tiggura yaḍn. Et aussi, il y a deux entrées principales. Là, maintenant, on est dans la première. Nella ɣilad ɣ tasga tamzwarut. Comme vous êtes en train de regarder, Anwal, mklli tannayem, nsḥiyil-t akk i tfugliwin d tmeɣriwin, d ar gis nskar atay d lqahwa. Mayan afad sgadda ad ɣarad. Ttili tasga tis snat ɣ izdar, lliɣ asnwan, d ar gis srɣan tiram. Pour le plat principal. En fait, je ne suis pas le seul. S tidt, tawuri-ad ur tgat inu, mac tga tin n trabbut, lliɣ llan kraḍ middn. Acku mlliɣ ssntiɣ ɣ DJ, ssnɣ kigan n middn ɣ tmeɣriwin d tfugliwin, yaws-iyi mayad ɣ tazdayt d middn, aylliɣ ṭṭfɣ imussnan. Ɣ tgira, ssntiɣ ubaraz-ad, ar nswray ɣ tmṣrit n tfugliwin, lli gan tarumt tifulkin. On va passer aux dédicaces. J'ai Myriam d'Anderlecht qui aimerait bien écouter le morceau de Mohamed Lamine. Elle le dédicace à toute sa famille, à tous les auditeurs et auditrices. Et aussi, j'ai mademoiselle Fayrouz qui aimerait bien écouter un morceau de Khaled. Elle me dédicace. Ben, je te remercie, Fayrouz. J'ai aussi... Là, maintenant, j'ai passé les dédicaces que j'ai reçues. Ɣriɣ ɣilad tiguriwin n trzift lli d ilkem. D ar sktiɣ imsflidn s uṭṭun n tilifun iɣ darsn ur illi. D ar skar kull 10 nɣ d 15 n tuzdit asunfu afad ad ɣriɣ tibratin nɣ d kra n tmsdsatin. Ar tn-tajjaɣ ad sawaln, mac mayad ar itbdad f unlli-inu nɣ d win willi iran ad d-isawl. Tout dépend aussi, hein. Nekk ar tn-tajjaɣ ad sawaln, mac ar tbdad mayad f aylli dari, d iɣ ṭṭfɣ aylli f asawal nɣ d uhu. D iɣ ur ṭṭfɣ isisfu, ar asn-ttiniɣ ad iyi-issurfn, dɣa aman ar n-tggaɣ tizmmar i imallas lli d-yuckan, ar ttiriɣ ad ssumrɣ middn, mayan ad igan tawuri-inu. Bonsoir, à qui ai-je l'honneur ? Nadia, je vous écoute. Ok, tu sais me rappeler son prénom, s'il te plaît ? Son prénom. Dali. Ok, c'est noté, mademoiselle, hein. Au plaisir, bonne soirée. Le public, c'est Agdud iggut. Surfat-iyi ɣ sgutɣ awal. Gits win 4 d 5 d 6 isgwasen, ar 60 d 70 d 74 usgwas. Tigira-yad dari amsflid dar 74 usgwas. Ma ad iga tazdayt d tiddukla d tagmat. D riɣ ad fulkiɣ d midden akk, acku llan midden usin anzgum, mayan ar ten-ittajja, nra ad akk naws i midden. D ar ntegga imurigen lli ran. Ngazun d yattawja. Et puis, voilà, c'est une ambiance, on va dire, entre parenthèses, familiale.